Tinani' oj kukuywej wan stz'aj b'ihe, yin sti' moso, adjetivo. Oj kukuyon paxk'al tzet oj yun kuq'anb'anen eb' yetoj wan b'ihe. Yin kuti' Akateko, ja' wan stz'aj b'ihe ja' eb' chi b'ab'i sataj wan b'ihe, yutol ja' eb' ch'aloni tzet yok junoj tzetal, junon sb'onil, yab'i, k'al ya'oni. Oj kil paxk'al jayeb'oj tx'oxb'anile yetoj eb' xin. Jun ti' la, ja' ton an lemonixh, ja' ton jun b'ihe ti', lemonixh, jaxa jun stz'aj b'ihe ja' oj aloni tzet yok sb'onil, yab'i, k'al junon. Ja' ton k'olan lemonixh, yaxin lemonixh, pa lemonixh, mimej lemonixh, yalixh lemonixh. Ja' ton jun tx'oxb'anile ti'. Junxa tx'oxb'anile ti' la, ja' ton an mansan. Chi ske' kuq'anb'aneni, ja' ton kajin mansan, yaxin mansan, mimej mansan, yalixh mansan, chi' mansan, pa mansan, k'a'taj mansan. Junxa tx'oxb'anile ja' ton yib'an an q'ap. Ila' tu' xin, ja' wan stz'aj b'ihe ja' oj aloni tzet yoki k'al sb'onil. Xew q'ap, yaxin q'ap, tz'il q'ap, saj q'ap, tajin q'ap, ch'akan q'ap. Junxa tx'oxb'anile ja' ton yib'an an xaj juun yetoj an sjuunal tz'ib'. Xaxu xaj juun, pim sjuunal tz'ib'. Seb' xaj juun, al sjuunal tz'ib'. Junxa tx'oxb'anile ja' ton yib'an no' tx'i'. Tz'ib'in tx'i', suk tx'i', chan tx'i', pek' tx'i', b'a'ich tx'i', b'ajtaj tx'i'. Junxa tx'oxb'anile ja' ton yib'an te' roxax. Mimej steel, yalixh steel, yaxin xaj, k'ayin xumak, suq'uq'i yel sab'. Key ton tu' chi yun kutajnin kan el kuq'anon wan stz'aj b'ihe.